ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱤᱧ ᱥᱩᱠ ᱦᱩᱯ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱜᱤᱧ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱯᱚᱨᱮ ᱧᱟᱢ ᱜᱤᱧ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱮᱱᱮᱡ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱮᱞᱳᱨᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱵᱚᱨᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱭᱮᱥ, ᱭᱮᱥ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱞᱤᱧᱟ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱛᱮ᱾ ᱱᱟᱣᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱫᱟ ᱥᱟᱵ ᱧᱟᱢᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱤᱥᱚᱜ ᱪᱤᱴ ᱢᱤᱞ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱜᱮ ᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱵ ᱧᱟᱢᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱭ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱤᱴ ᱢᱤᱞ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱜᱼᱤᱧ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱩᱯᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱰᱤ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱩᱱᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱰᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱭ᱾ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱟᱨᱤᱯᱚᱫᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱢᱟᱥ ᱨᱮᱥᱤᱯᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱣᱥᱟ ᱢᱩᱲᱦᱤ᱾ ᱛᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱞᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱯᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱭ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱩ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱚᱢᱟᱭ ᱱᱩᱱᱤ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱯᱮ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱵᱟᱨᱤᱯᱚᱫᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ, ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ, ᱵᱟᱞᱮᱥᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ, ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱤ ᱣᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ, ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ᱾ ᱟᱞᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱰᱮᱞᱤ ᱰᱮᱞᱤ ᱡᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱟᱡ ᱥᱮᱬᱟ ᱞᱮᱭᱟᱭ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱟᱡ ᱠᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱭ ᱡᱚᱢ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱞᱟᱡ ᱥᱮᱬᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱵᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱥᱴ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱞᱟᱥᱴ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱥᱴ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱯᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱯᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱞᱟᱥᱴ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱪᱤᱴ ᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱮᱦᱮ, ᱜᱟᱯᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭ ᱛᱚ? ᱱᱟ ᱱᱟ ᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱡ ᱤᱭᱩᱡᱩᱣᱟᱞ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜᱼᱟ ᱵᱟ, ᱪᱤᱴ ᱰᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱪᱤᱴ ᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ ᱪᱤᱴ, ᱪᱤᱴ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ ᱪᱤᱴ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱣᱮᱴ ᱜᱷᱟᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱤᱧ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱨ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱚᱢᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱢ᱾ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱟᱨ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱚᱢᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮᱯ ᱯᱷᱮᱯ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱢᱮ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱰᱤ ᱯᱷᱚᱰᱤ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱠᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧ ᱜᱤᱧ, ᱤᱧ ᱠᱚᱢᱟᱹᱧ ᱤᱧᱟᱹᱜ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱱᱤ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱭ ᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱟᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱮᱨᱤ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ ᱮᱠᱴᱩ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱡᱤᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱮᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱤᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱤᱧ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱳᱠᱮ᱾ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱠᱟᱛᱮ, ᱨᱮᱰᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱫᱟᱜᱮᱜᱼᱟᱭ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱮ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱱᱤ ᱰᱨᱮᱥ ᱟᱯ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱫᱮᱠᱷᱤ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ? ᱥᱠᱩᱞ, ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱤᱧ ᱥᱠᱩᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱮᱜᱽ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱮᱱᱠᱳᱴ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱟᱠᱟᱭ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱱᱟ ᱵᱟᱝ ᱞᱚᱦᱚᱫᱚᱜ ᱟᱢ, ᱵᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱤ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱽ ᱦᱚᱸ ᱞᱚᱦᱚᱫᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱞᱚᱦᱚᱫᱚᱜ ᱟᱢ᱾ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱡᱟᱠ ᱵᱮᱜᱽ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱢᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱮ ᱫᱟᱜᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱞ ᱢᱮ, ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱠᱟᱢ ᱥᱮ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱴᱟᱴᱟ᱾ ᱴᱟᱴᱟ᱾ ᱠᱚᱞ ᱢᱮ ᱱᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱥᱳᱱᱟ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱥᱳᱱᱟ ᱥᱮᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱰᱥᱤᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱮᱴᱟ ᱚᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱵᱮᱰᱥᱤᱴ, ᱚᱱᱟ ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱴᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱟᱨᱪᱷᱟᱭᱟᱹᱧ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱟᱨᱪᱷᱟᱭᱟᱹᱧ ᱯᱟᱨᱪᱷᱟᱭᱟᱹᱧ ᱵᱟᱝ ᱯᱟᱨᱪᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱥᱚᱵᱚᱫᱟᱹᱧ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱦᱳᱭ, ᱠᱚᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱣᱮᱫᱟᱨ ᱮᱛᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱥᱮ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱫᱟᱜᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱡᱷᱤᱯᱤᱨ ᱡᱷᱤᱯᱤᱨ ᱫᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱯᱮ ᱯᱩᱱ ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱹᱧ ᱵᱟᱝᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱵᱚᱫᱟᱹᱧ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱥᱳᱱᱟ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱩ ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱚᱢᱮᱜ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱮᱞᱚᱜᱥ ᱟᱨ ᱛᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱰᱟᱭᱮᱴ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱤᱧ ᱥᱮ ᱢᱤᱞ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱤᱧ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣᱤᱧ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱭ? ᱛᱚ ᱛᱚᱣᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱠᱮᱞᱚᱜᱥ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱟᱠᱟ ᱜᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱰᱟᱭᱮᱴ ᱯᱷᱟᱭᱮᱴ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱫᱟᱠᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ ᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱟᱨ ᱫᱟᱜᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱥᱳᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱢᱟ ᱫᱟᱜᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱡᱷᱤᱯᱤᱨ ᱡᱷᱤᱯᱤᱨ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱦᱟᱹᱥᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱤᱧ ᱵᱟᱝᱟ, ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱥᱮ ᱦᱚᱴᱚ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱠᱷᱟᱱ ᱨᱚᱦᱚᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱨᱚᱦᱚᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱤᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ᱾ 11ᱴᱟ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱠᱷᱚᱱᱳ ᱛᱩᱯᱩ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱹᱞᱛᱤ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱥᱮᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱩᱯᱩᱱᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ ᱛᱚ, ᱛᱚ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧ ᱡᱤᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱟᱭ ᱛᱚ ᱡᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭ ᱜᱤᱧ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱨᱟ ᱫᱤᱱᱴᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱥᱟᱱᱰᱮ, ᱜᱟᱯᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱜᱟᱯᱟ ᱦᱚᱸ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱥᱳᱢᱵᱟᱨ ᱛᱮᱢᱟ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱥᱴ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱢᱵᱟ ᱠᱞᱟᱥ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱡᱩᱢᱵᱟ ᱰᱟᱱᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱟ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱨᱠᱤ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱩᱴ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱚᱯᱛᱟᱦᱚ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱩᱴ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱵᱮᱥ ᱵᱮᱥ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨ ᱜᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱚ ᱵᱮᱥ ᱵᱮᱥ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱰᱮᱞᱤ ᱵᱷᱞᱚᱜᱽ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱹᱞᱛᱤ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ ᱯᱷᱚᱴᱟᱯᱷᱚᱴ ᱛᱟᱥᱮ ᱞᱮᱜᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱱᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱟᱜᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱧ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱛᱟᱥᱮ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱟᱨ ᱛᱤᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱚᱦᱚᱫᱚᱜ ᱛᱤᱧᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱛᱚ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱛᱟᱥᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟᱹᱧ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱴᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱥᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱡᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱳᱱᱟᱨ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱟᱥᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱞᱵᱟᱞᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱛᱮᱢᱟ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟᱹᱧ ᱵᱟᱞᱵᱟᱞᱟ ᱛᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱩᱯᱩᱱᱟᱹᱧ, ᱛᱩᱯᱩ ᱯᱚᱨᱮ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱤᱧ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱰᱟᱭᱮᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱱᱮ ᱰᱟᱭᱮᱴ ᱨᱮ ᱡᱮᱴᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱹᱧ᱾ ᱥᱳᱱᱟ ᱢᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱭ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱡᱚᱢᱟᱹᱧ, ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱫᱟᱞᱤᱭᱟ ᱯᱷᱟᱞᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱪᱚᱸᱫᱟᱭᱤᱧ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱛᱩᱯᱩᱱᱟᱹᱧ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱨᱮ ᱛᱟᱥᱮ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱛᱮ 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ 2 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱟ ᱡᱳᱨ ᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟᱭ ᱯᱮ, ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱛᱚ ᱡᱳᱨ ᱛᱮ ᱫᱟᱜᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱩᱦᱲᱤ ᱧᱩᱨ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱩᱸᱰ ᱜᱮ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱳᱭ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱩᱯᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱟᱫᱚ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱧ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ, ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟᱹᱧ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱫᱷᱟ ᱟᱫᱷᱟ ᱜᱮ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱥᱮᱭᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱞᱟᱧᱪ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱰᱟᱞᱤᱭᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱵᱷᱟᱡᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱚᱨᱛᱟ ᱴᱟᱭᱤᱯ, ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱟᱡᱚᱨ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱩ, ᱜᱟᱡᱚᱨ ᱟᱹᱞᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱚᱨᱛᱟ᱾ ᱵᱟᱥ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱮᱥᱴ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱤᱧ᱾ ᱟᱨ 2 ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱥᱩᱴ ᱟᱠᱟᱫᱟᱹᱧ, ᱛᱚ ᱮᱰᱤᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱥᱮ ᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱥᱳᱱᱟ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱵᱮᱲᱟ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱢᱵᱟ ᱠᱞᱟᱥ᱾ ᱛᱚ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱛᱮ ᱡᱩᱢᱵᱟ ᱰᱟᱱᱥ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱮᱠᱥᱟᱭᱤᱴᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱥᱳᱱᱟ ᱪᱮᱠᱟ ᱰᱟᱱᱥ ᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱤᱭᱳᱨ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱟᱭ ᱥᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱳᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱮᱱᱮᱡ ᱫᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱯᱷᱤᱞ ᱟᱛᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱥᱴᱮᱯ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱩᱱᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱭᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱚᱢᱚᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱠᱩᱥᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱭᱟᱹᱧ ᱟᱡᱟᱜ ᱮᱱᱮᱡ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱳᱨ ᱡᱚᱵᱚᱨᱫᱚᱥᱛᱤ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱜᱤᱧ, "ᱪᱚᱞᱚ ᱪᱚᱞᱚ, ᱮᱱᱮᱡ ᱢᱮ, ᱮᱱᱮᱡ ᱢᱮ᱾" ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ, ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱥᱴ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱟᱵᱟᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ 4:45, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱟᱡ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱰᱤ, ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱭᱟ ᱞᱤᱧ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱰᱟᱱᱥ ᱠᱞᱟᱥ, ᱡᱩᱢᱵᱟ ᱰᱟᱱᱥ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱰᱟᱱᱥ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱰᱟᱱᱥ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱰᱟᱱᱥ ᱫᱮᱠᱷᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱫᱚ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱥᱴ ᱣᱟᱨᱢ ᱟᱯ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱭᱟ ᱞᱤᱧ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ, ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱢᱟ ᱜᱟᱭᱮᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱨᱤᱠᱮᱯ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟᱞᱤᱧ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱚᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱧᱩᱛ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱧᱩᱛ ᱮᱱᱟ ᱛᱚ, ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱮᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱠᱮᱱᱥᱮᱞ ᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ ᱯᱩᱬᱤ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱯᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚᱥᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱛᱟᱭ, ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚᱥ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱮᱠᱥᱟᱭᱤᱴᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱤᱧ ᱥᱩᱠ ᱥᱩᱠ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱜᱤᱧ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱯᱚᱨᱮ ᱧᱟᱢ ᱜᱤᱧ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱮᱱᱮᱡ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱮᱞᱚᱨᱤ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱵᱚᱨᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱭᱮᱥ, ᱭᱮᱥ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ? ᱳᱦᱳ, ᱤᱥ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱤᱧ ᱡᱮ ᱡᱩᱛᱟᱹ ᱠᱚ ᱨᱟᱲᱟᱭ᱾ ᱵᱮᱪᱟᱨᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱜᱮᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱮ ᱦᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱥᱟᱛᱮ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱤᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱡᱤᱢ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱰᱟᱱᱥ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱪᱮᱠᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱜᱚᱥᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ, ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ᱾ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ ᱤᱧ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱥᱟᱭᱤᱴᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱡᱟᱥᱴ ᱣᱟᱨᱢ ᱟᱯ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱜᱮ ᱢᱚᱡᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱜᱤᱧ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱯᱷᱮᱠᱚᱨᱰ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱣᱟᱨᱢ ᱟᱯ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱞᱮ? ᱣᱟᱨᱢ ᱟᱯ ᱨᱮ, ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱚᱱᱟ ᱣᱟᱨᱢ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱰᱟᱱᱥ ᱴᱟ ᱡᱟᱥᱴ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱴᱮᱯ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱛᱚ ᱪᱷᱟᱲᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱲᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱵᱟᱥᱟᱝ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱩᱭ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱮᱢᱟᱭᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱦᱚᱪᱚᱭᱤᱧ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱞᱮᱜᱽ ᱢᱟᱨᱟ ᱞᱮᱭᱟ ᱞᱤᱧ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱵᱟᱨ᱾ ᱵᱟᱝ? ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱞᱟᱝ, ᱡᱩᱢᱵᱟ ᱠᱞᱟᱥ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱲᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱡᱤᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱟᱫᱚ ᱡᱩᱢᱵᱟ ᱠᱞᱟᱥ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱷᱟᱣ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱪᱪᱷᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱤᱧ, ᱛᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱤᱧ ᱛᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱟᱵᱟᱨ ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱟᱯᱮᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱫᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱥᱟ ᱵᱷᱞᱚᱜᱽ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱩᱰᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱯᱮᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱣ ᱯᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱥᱴᱮᱴᱟᱥ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ, ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱨ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱟᱵᱚᱱ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ, ᱴᱟᱴᱟ, ᱴᱟᱴᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾